میلاد. میلاد. آقای اسفندیار. آقای اسفندیار. آقای اسفندیار. آقای اسفندیار. خوره پفته چیه؟ آقای اسفندیار. میلاد. آقای اسفندیار. میلاد. اسفندی. میلاد. اسفندی. میلاد. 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 اشتباه بود آقا. شرایط آدم مزاحم آقا گفتن نکنه. ماهی، ماهی، ماهی چند داریم؟ اون ماهی چی بود؟ نمی‌دونم. اون چی ماهی؟ این ماهی، این ماهی، ماهی. سفید ماهی، سفید. کفال. این کفال اومد. من کفال. برم. بخواب، کفال. کی؟ من بیدار، نه، بیدار ماهی سفید. نمی‌خواد، نمی‌خواد. تو نه ماهی می‌خواد. خودتون زنی خوره. کفال. آقا نارنج بزن بخوره. مامان. جان. یعنی چی؟ برن که هی او اتاق تمیز کن، او اتاق تمیز کن. به من چه؟ یعنی چی؟ خو تی برار دی بلا می سر، چی بکن؟ مردانه باید زنانه کار بکنه؟ همو خسته بوستم، ها؟ اتاق تمیز کن، پتو ببر او طرف، پتو ببر او طرف. خیلی خو، حالا اشکال نره. اون نتایج جمع کنی، بنو ما این جمع کنه، اشکال نره. حتی چند کار بکنی چی به؟ پاک ایش. خیلی آقا، تره که ما خودم جمع کنم. چی شده ما؟ سلام، صبح بخیر. آقا سلام، توی برو میسه. چی جمع کن، دی فلان او کار جمع کنه، ده بابا، سر این خور خیلی خور زیاده بوسته مانه. من امروز انده حال نشیم زیاده نمره سر به سر بنم. بگو میاره بحث نکنه. ایتی کارا نگم انجام بده. من دوا خوردم، من دوا خوردم برو میسه. صبح هم خوردی؟ سیمی بدن همه خوفتی، دیشب نخوفتیم دیگه. الهی بمیرم. بازم خواب نرو کودی؟ خواب نرو کودی، ولی خب زیاد انه خواب نرو، مثلاً تو آدم اذیت نکنی. خب شو با نخوابی 2 ساعت تا صبح که بدن. خب باز خواب نرو کودن بوده. یعنی مثلاً، ولی چقدر انسان شریف. نه بابا. اصلاً چقدر تو مهربان. انسان رو بخودی، گپ بزنی، مثلاً نگو ده چهار روزی سعی ما بلند، خراب بود دو روز بزگی. چی؟ ای سر. انسان تو باشی با چه داستان گی؟ چی علمی داره؟ نه. تو هر چی گی هم بلده. مثلاً نگاه تو هر خوبی زی بلند زی. بابا، تو بشین ای پسر، چی هم دور هم همدیگه بدینیم چی بونه؟ انسانای جدید دینیمی، امرار معاش کنیمی. میلاد چقدر زاک خوبی ایسی. نه بابا. چون دیشب در از چند شب، مثلاً بیدیم بیشتر با هم دیگه سیم بیدیم. نه ری، میلاد که زاک خوبی زی. ما اولاً زی حال نبودیم. لیست که لیفت زی بود. آره. ولی بیدیم نه، اصلاً خانواده، اصلاً خیلی خوبه. من آره، که گوشت بلند صاحب این چنده بوشت دست دیره. باید بگویم فرش، فرش آوردن داره. چی؟ بازم فرش آوردن داره، ماشین چه هزار فرش آوردن بوده. فرش داریم، اصلاً ما بشیم بویه. فقط مامانی تو همان دیشب کره خوفتن دیبیم، یو اسفندیار بگفته که بیرنگ جون فصل ماهی سفید شده، مثلاً ماهی سفید هست. ماهی سفید گرانه بگو، اصلاً الان فصل نیه، بلا بیسا خونیه. نه، نه، مانی، من بگفتم چون مهمانت خانواده‌ای که شریفیم که ایسه، البته چهار تا ماهی سفیده. چهار تا ماهی سفید تو رو نشان دهن آخه نکن. بابا، ماهی سفید کاری نه، تو باید، ما تری بیمیره، میلای بلا می سال، سال تا سال ادره، تری میره کده بشید، ماهی قرمز بگی، ماهی دندون بزن تو نکودی اگره. آخه مانی، دی مهمانه، دی بود بشه تهران، ما رفتیم خونه روشن، دو تا ماهی سفید هم ما بخوریم. بعد می‌خوام چهار تا فکرم بزرگ، انی چش بیرون بای، خانواده لاکچری ایز داشتن. چهار تا ماهی سفید دی مان. فقط مانی تو ماهی، من نه، نه، ماهی نر که خب چهار تا نر باید فکرم، چه بوده؟ خب شیر روده داری دیو. نه، نه، آخه اشبلم خیلی بوده، اشبل روده سرخ شده می‌خوام، اونم خیلی خوشمزه است. اشبلم خیلی؟ الان فکر ما دنیز زمان چه بگشی؟ چون تیپه قیامت کنه بابا، تیپه قیامت کنه بابا. نه، نه، تو جیب داری، تو پول از کی باشه چهار تا ماهی سفید بگی باشه؟ مهمانه دی، مهمانه دی، کاری هم گذار نتنی، ولی چی بکنم؟ حالا بگفتم چهار تا آناناس هم شنه فکرم دی. مهمان ما خانواده شریف ایسته ده. نتنی وقت بشه تهران بگم آقا یه آناناس نخوردیم تو شمال. شما آناناس داری، آناناس دار داری؟ چی بکنم؟ الو. محمد جان، بوگودم که داش، 2 کیلو پسته، 2 کیلو بادام، بادام زمینی. هده آجیل ده. هده کله مره ده 2 کیلو باور. 2 کیلو آجیل. بعد بشه تهران بگه، اما شما رو بودیم یه آجیل نخوردیم. فقط من یا زجابه پرتقال خونی، بره زودتر اگه فردی چون خیلی میمار شنی آوا بگیرد، میمان داریم تهران. دیگه از کی بارم؟ باشه، باشه. دست درد نکونه. قربان. یه مرده که شدم هم که مرشقال سلام آقا. خانواده شریف ایست. بعد بشه تهران بگه ما اونجا بودیم، اصلاً نه ما میوه دادن، آجیل دادن، یه پرتقال دادن. شما خواب های اون راستی میده پیدا، اصلاً زیاد نتانم بشم کار سر. الان چند وقت فقط نتانم، فقط ما عذرخواهی کنم. تی عابربانک بی ایته دو سه روز من بدارم. من دارم تو پول داری. نه، نه، دارم، ها. من دارم تو. نه، نه، دارم، جان مانی دارم. کرایه فقط من بدم، دی خرج دیگه نارم. یعنی ایته کرایه 1000 تومن ناری تاوای سر. سراسر مامان، بنزین 3000 تومن، کرایه 15000 تومن، از 1000 تومنی ده لازم کرایه ناری مامان. بدن چهار تا ماهی سفید خوایی بگی، 2 کیلو پس، دارم، چهارمغز. نه، اشانه بوله که دارم، ولی اشانه بخوام حساب کنم، دی پول نارم. را دگه بشو، را دگه بشو، را دگه بشو درگاه. اشکال ناره، راه نیه، پیاده شو. نه، خو خیلی طاقت ناره دنی، تو مهمان نوازه. هنه خو مثلاً خو خشم نخوای نشان بده، اشانه من ناراحتم از وجود شما. هنه بسی اتو کرو. تمام کن مارو من، سا غلبه. جا. ما عذرخواهی کنم، مانی مثلاً ایته خروس اگه بخوایم سره بینیم، فسنجون چا کنیم، چند کیلو مغز گردو خواهی؟ رد کن. هر رد کن شو. یا الله. سلام علیکم. سلام علیکم. صبح شما بخیر. مادر جان. دیشب راحت خوابیدین؟ انقدر خوب خوابیدیم که دیگه من جای خودم پیدا کردم، هر شب اونجا بخوابم. نه دیگه آقا اسفندیار، هر شب که نمیشه برید اونجا. آه، خیلی خوب بود. بایستی ببخشید، شما راحت بودین ولی من ناراحت بودم. چرا بلند می‌شه؟ آخه مادر جون، صدای خروپف بایستی تا سه چهار تا خونه اونورترم می‌رفت. خسته بودم. یکم شما پریشبم می‌گفتین خسته بودم، دیشبم خسته بودم. خستگی هنوز از تنم در نیومده. آره. بچه‌ها کجان؟ بچه‌ها رفتن تو حیاط یه ذره دور بزنن. مادر جان، یه برنامه چیدم. امروز خانوادگی همه با هم می‌ریم بیرون، صومعه‌سرا، یه ناهار خوشگلم اونجا می‌خوریم، خانوادگی بعد دور هم برمی‌گردیم. آفرین، دست شما درد نکنه. من تازه خواستیم سفرهٔ صبحانه بنم. دستت درد نکنه. مادر جون، تو خوب کم که واپس کردی. بله، من دانم تو خیلی دوست داری. مخلصم آقای کریمی، خوبید؟ شیمی جان قربان، اختیار دارید. من در خدمت ایسم. همه چی آماده‌یه. اما من الان شعبهٔ 1 پل صابرین نیسم. من الان شعبهٔ 2 ایسم، جادهٔ رشت به انزلی، در 2 کیلومتری بعد از فرودگاه، سمت چپ، تابلوی بزرگ معروف مشخصه. آره والا، می‌سه. چند طبقه، یخچال، فرش، مبل، تلویزیون، همه چی داریم. آره، قربانت برم. همه چی نه، همه چی نه. شرایط هم داریم، برنامه‌های ویژه هم داریم. در خدمت شما ایسیم. آقا، تا 11 شب هر شب ایساییم، ها؟ آره، آره. قربانت برم. قربانت برم، سلام برسانید. خداحافظ. در خدمتم، اختیار دارید. خداحافظ شما. خداحافظ. سلام. سلام. خوش آمدید، آقا. آقا فراست، من ایته 2-3 ساعت مرخصی خواستیم بشم تا خانه. مرخصی؟ آره. آره. یا من؟ نه، نه، اصلاً آقا فراست، زاکان امره صحبت بوکودم، زاکان ایسد می جای پر کونده. امره مهمان بومو، می مارم که دنی پیره، می خاخورم ره دانشجو، ایته کوچی خاخورم دارم که اونم زیاد کاری نیه. آقا، مهمان با تو چه ارتباط داره؟ خانواده ایساییدی که. نه، ایساییده، ولی خب چون از تهران بوموده، گده آقا بهرنگ، تو مثلاً باش. من چون مثلاً یا انداز تمزور که چه خلوته ناری، من ده 1 ساعت اوترتر، ولی زاکان ایساییده، از اون شب هر چقدر بیشتر ایساییده. کی آیی؟ من ده 1 ساعت، آره، دیرتر، او ره خیلی 1 ساعت اضافه‌تر ایسم. تا 11 شب ایساییم، ها؟ من ایسم، من بوگودم 12. همش خیلی دیر بشی. من ننم چند روز واقعاً. مهمان دارم، آقا فراست. بوشو زود بیا. زاکان می خاله پسر آذرا باشه، همون کاران انجام بده. بوشو زود بیا. دست شما درد نکنه. آقا، آموزی، بوشی، آموز بمانه. بهرنگ جان، جان. من به عنوان تی خاله‌پسر نباید بدانم چرا هی شی، هی آیی؟ آقا، حالا بعد شما ره گفتم، دیگه جای شدم کار دارم یا. آقا، کار دارم. آقا، اشانه نگوی، حداقل مره بگو. من تی رفیقم، رفیق شفیق، محرم اسرارم. تا حالا چیزی مره بگفتی، کسی بگفته؟ آقا، به وقتش شما ره گم. بهرنگ جان، اغزی مره دلم مامای. ماما؟ تو ده مشکوک زنی، معمای. چره شی، چره آیی؟ آقا، چیزی سه کمکی سه بگم. شما چند روز خود می هوای بده، بعد من شما ره گم، خوشحال میدی. ممکن بیا سبز کنم، باید بوشم. خداحافظ. بوشو، مراقب بو. چی کره کنه؟ معلوم نیه. اتو کنه ده، اتو کنه معلوم نیه. اصلاً امی اعصاب خورد. آقا، چا خود تبه. بابا. بابا. تو خود ننی؟ بشین. من چرا باید بدم؟ چرا که نه؟ آقا، شما چرا پاک کنید؟ من پاک کنم. نه، نه، چرا؟ سلام، سلام. سلام، بهرنگ جان. آقا بهرنگ. حالتون چطوره؟ خوبه آقا بهرنگ؟ با زحمت‌های ما. قربان شما. قربان شما، ماهی گرفتن دیگه. ممنونم از شما. ما می‌خوایم بریم تا صومعه‌سرا یه نهاری بخوریم، یه چند جای خوبیشو بگردیم و برگردیم بیایم خدمت شما. آقا اسفندیار، نهار دیگه چی؟ ما شما ماهی، شما دیشب بودی ماهی سفید. بودم سه، آره دیگه. برای ما خریدی؟ آره دیگه. ماهی سفید گرفتی؟ آره، آره. دست درد نکنه. آره، آره. خیلی آقایی. به‌به، آقا، به، اینو به. ماهی درست می‌گم اینجا. سلام. اوه، سلام. چقدر شرمنده. سلام، سلام. آقا، را بیفته. خانم، برنامه‌مون تغییر کرد. چرا؟ ما می‌ریم صومعه‌سرا رو می‌گردیم، یه چایی می‌خوریم، برمی‌گردیم، نهار رو همینجا هستیم. آقا بهرنگ برای ما ماهی خریده، ماهی سفید. نه، دست شما نه، ماهی سفید گرفته، برای ما ماهی سفید گرفته. از این ماهی دوم دوم می‌زنه. بعد بذار دعوا کنیم. خانواده خودت بگیر. آره دیگه. نه، نه، ناراحت می‌شن، ناراحت می‌شن. مادر، ناراحت می‌شن. بابا، من اومدم. سلام، سلام. خوش اومدی دخترم. سلام، سلام. بیرون تشریف بردن دارید؟ بله، با اجازه. قرار بود بشیم ایته دوری بزنیم، نهارم بیرون بخوریم که الان بهرنگ جان گه کی ماهی بیفتم. خب نه، نه، باید هی لقمه نهار چکنیم، با هم خوریم بابا. ماهی سلام. قراره بشیم بیرون نهار بخوریم. آخه قراره بشیم بیرون نهار بخوریم. نیبه کی همش مزاحم شما ببیم. آی، نیبه کی همش مزاحم شما ببیم کی. ماهی شیمی ره فیگیفته. راست که ماهی شیمی ره فیگیفته. تو چرا من شکم تکرار کنی دختر؟ ای بابا. دیگه آقا بهرنگ برای ما ماهی گرفتن دیگه. زشته، می‌ریم همینجا نهار. بله، نه، تشریف بارید. ماهی فگید، اتفاقاً اشپلانم گه بولا میسه. بله، احتمال زیاد اشپلم داره، بله، بله. بخاطر همن خوایم اشپل کوکو چکونم نهاره. شما برو، شما خودتونا رو بخورید، اما نه بابا، نه، نه، چهار اشکال نداره. آبجی جان، فقط یه زحمتی بکشید، اینو برشته برشته‌اش کنید. من برشته خیلی دوست دارم. با روغن اگه، آره، روغن دو تا کرچ بابا، مثلاً کرچ بابا، چشم، حتماً، حتماً. دست شما درد نکنه. زنده باشید. بریم، زود بریم که ماهی رو باید تازه تازه خورد. بهرنگ جان، اگه دوست داری با ما بیا. نه، به سلامت، خدا همراه شما. فقط جمع می‌شیم. نه، نه، با ماشین من می‌ریم. بذار بابا اینا مثلاً با ماشین خودشون برن. من و تو با این ماشین. نه، بولم تو، نه، بولم تو، با بریم سر کار. بریم با سر کار. شما زود برگردید دیگه، این ماهی بخوریم دیگه. ماهی بخوریم. باش، پس دیگه من برم دیگه. خدا به همراه. خدا نگهدار. من در براتون باز می‌کنم. یه در باز. شکوفه، چی بو؟ اشان ای چی جنگیز منگیز بیگیفتن؟ کای خواستن بوشن؟ چرا بیسن؟ نو، خماسی ده دادگا با ایشا سلام علیک بودی، چی بوسی؟ بابا، من ویه بخاری کره تعمیر کودیمه. خاموشا بوسا، اونا کره چکودیمه. وگرنه ایمه. چرا هموجا تاودی بگی دنی ایشی که بو مردم بوشه. من این زمان تحویل نیگیفته، یه مهماندار نیه. عیب بخوده. خب الان من کار نارم. اولا ده مر بگو چی تی دست دره؟ ماهی سفید. چهار تا ماهی سفیدو بهرنگ فیگیفته، گفته نهار چکنیم اشان با هم بخوریم. بهرنگ چهار تا ماهی سفید به اشپلدار باج. دنی اونی پول دنیا هزارو. قدی از خوری ذوق دشی بگو حقوق فیگیفته و ما. خب شما فکر ما بارم مثلاً ذوق دشی مثلاً بگو خو مرده که ما خو مثلاً خوش بگوش خانه ما. خب ان اشکال ناره. ایتا جوان یک همچین نیتی بداره. نفس قضیه خوبه. ای بار اشکال ناره. ولی تا دیروز پریروز از زاک گفتی، خو اصلاً میل نارم اشان ای بیسه ده کی بوشو ده. الان چی بوسته؟ از زاک پر سوچون بیگیفته، اشان ای دره، ای ایسه. خدی هسه، اون از خور شیطان مامجی تو ولن نوکونی. هسه تی دست بگشتی هسه. تو میر بگو بیدینم. اما اگه توافق ده که از زاکا بگوییم ایتا نان امیره فیگیره، ان اصلاً رغبت نوکونه سر صبح ایتا نان فیگیره. بعد یه همچین کاری بوکوده. ار بای تی مرتضی ده بابده. من خوایم زه اشپل کوکو چکونم. بوشو زه باغ می سیری باغ چین با. من بوشم بیچینم؟ پس کی بیچینه؟ یعنی تو تمام سیره همه ما بیچینه. ما یه بیسه دوستا چکونم. بابا، اویه ده سیر دینیه. دره، دره، اصلاً شرط خلق خوایم بابا، بیسه نخوام. حالا نبی تو اشینه اشپل کوکو چان کونی، حتی اما یه سرخا کونی اشینه بدر کی چی؟ گفتم الان بابا، الان بگودم شما اشپل کوکو چکونم. حق دره سیر بول خوایم ده. خب حالا اونه تو ولش کن، حالا اونه یه کاری کنیم. تو میر بگو ها، جریان بالاخره تقسیم زمین و کای فرسه. دوار زنگ بزی میخوا خوشانه بگودم. بودیم ترس قرار نیم بودی اشان تی فکر نکن. دو سه روز ایسی دی شیدی. اصلاً کم خواهش کنم بوری. فکر کنم میلادی کم خواهی باشه. بیا اشان بیشید. ای خلیفه تا با جلسه مونی درست حسابی حرف بزنه. حتی اشان بیسی فکر کنی چی خبره. مطمئنی؟ ها. جلسه نهم، نهم. خیلی خوب، نهم دوباره. ننم چه اتفاقی خواهد دکفن خانه، خدا دانه. آقا روشن، آقا روشن. بیا ده، بیا باموی، بیا باموی. بیا باموی. بله، بله. سلام، سلام. واقعاً دستتون درد نکنه. سلام علیکم. چه بویی، چه عطری. خواهش می‌کنم، بفرمایید. بفرمایید. خیلی ممنون. بفرمایید، بفرمایید. بفرمایید. ما سفره پا نکودم تا شما بینیشین، ما برنج‌مرغ هم کشیم. بفرمایید. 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 خیلی خوش آمدید. بفرمایید، بفرمایید. خواهش می‌کنم، بفرمایید. بلند می‌شه، بیا بالا دیگه. میام، چشم. گلا رو ببینم، میام. زود بیا. چشم. بفرمایید، بفرمایید، بلند می‌شه. خیلی خوش آمدید. خیلی خوش. خدای من، شما چرا اینقدر خوشگلین آخه؟ پژمرده شده عزیزم. بگیرم. سلام. وای. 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 یکم. ای، یکم اشکال نداره. خوب هستی؟ حال خوب هست؟ خوش گذشت اونجا رفتین؟ خیلی جاتون خالی بود. جای من خالی بود؟ جای همگیتون خالی بود. کل خانواده؟ بله. خب، حالا به شما خوش گذشت، حالا فرصت زیاده، با هم دیگه می‌ریم حالا این بار. انشالله، انشالله. شما خوب هستین؟ ممنون. چیز، ناهار ماهی نخوردین مگه؟ نه؟ آره، می‌خوام برم، باید برم دستام ضد عفونی کنم. بعد آه، بهداشتی. ماهی دوست دارین دیگه؟ آره، خیلی. مامان گاهی وقتا واسمون درست می‌کنه. آره. دیگه مثلاً چه غذایی دوست داری؟ مثلاً غذای مورد علاقه تو چیه؟ غذای گیلانی. حالا گیلانی، ژاپنی، ایتالیایی، مثلاً هر غذایی مثلاً دوست داری. خب، غذای گیلانی دیگه. آره، حالا گیلانی رو بگی. اناربیج خیلی دوست دارم. اناربیج؟ آره، آره. اناربیج. سیرقلیه. سیرقلیه. سیرواویج. میرزا قاسمی. میرزا قاسمی من دوست دارم، ولی چون بادمجان می‌خورم، مثلاً آف می‌زنم، نمی‌دونم چرا. آره، بعضی اینجوری‌ان. آره، البته من دوست دارم تخم مرغش باش قاطی بشه. بعضی تخم مرغ همینجوری می‌زنن روش. توی میرزا قاسمی تخم مرغ قاطی بکنی؟ میرزا قاسمی ترشه‌تره، این دوتا. چون بعضی کسا مثلاً میرزا قاسمی سبز درست می‌کنن، بعضی‌ها رب می‌زنن. نه، نه، ما رب نمی‌زنیم. رب نمی‌زنید. بس سیر می‌ریزید دیگه توی میرزا قاسمی‌تون. سیر، اصلاً اصل کارش سیره دیگه. اصل میرزا قاسمی. اما من فسنجون عاشقشم، فسنجون گیلانی که ترشه، بعضیا ملس درست می‌کنن یا شیر، اصلاً دوست ندارم. بادمجان، چون میرزا قاسمی چی، فسنجون و قهوه‌ای دوست داری یا مشکی؟ بعضی سیاه‌ترشی می‌ریزن اینا، چون می‌خوام بدونم. قهوه‌ای. من قهوه‌ای دوست دارم، ولی خب خیلی سیاه. غذای مورد علاقه شما چیه؟ اونی که خیلی اونو دوست دارین؟ اناربیج. عاشق اناربیجم. اناربیج دوست دارم. چه وایسادی؟ بیا بریم بالا. سلام میلاد جان. خوبی میلاد جان؟ قربان شما، قربان شما. بیا بریم بالا دیگه، سفره پهن، مانی همش نصیحت می‌کنه. بیا بریم. بریم دیگه، چی بکنیم؟ بریم که شما از اون طرف دیگه. بریم از این طرف، شما از اون طرف. غذا خود شما. یادم. آره. از اون عادت داشتم می‌رفتم. همیشه چی بهداشتی بدم. خب، اما الان داشتیم که اناربیج، فسنجون، میرزا قاسمی من نفهمم، ولی خب من اناربیج و... وای، چی کنی؟ جان، جان. تو کار زن شی بگو. اخ، وقت تو خانه چی کنی؟ نه، نه، بشم کار انجام بدم دیگه. مایه بیمیده دانه ده، برک من بخورم دیگه. ما تا امشب نیم ده بلند. بابا، تا امشب بعد از اون مزه نشی، هر دور هم بودن، هر در کنار هم بودن، با هم دیگه مایه غذا بخوریم. آقای چی خیلی بکنی؟ نه، بگفتم. آقای مزه فکر آقا دیرم می‌شه. یه لحظه بسه. الو. آی ضروری، خب، کارا هم انجام بدم دیگه. شما بیشی نهار بخوریم، من بابا نهار هم گوجه خورش داریم. نه، گوجه خورش ماهی بریزه، ماهی داری. بابا، لازم، الو. نه، نه، گه ماهی، ماهی عید دره، ماهی قرمز فگیفتیم، گه اونم مرا فده، می دست دره ماهی. الان دندون زده. گوجه خورش نهار. شما بیشی تی پئر مغازونی؟ کباب داری دارم. چی داله امروز ما تا خانه نرو. زود ایم وی، زود ایم. باشه. نگودم مامان، نگودم. خب چه دنه زیما تا ابا میام ده هوا هم بکنی آقا. ما دی نازی شما یوها ایدیه که ما فهم مایی خوب سرخ بودی. بیا بچه آقا. فقط ایت سوال دارم تر مامان. اناربیج. پرده یا امشب تنی چه کنی؟ اناربیج؟ چه خب کنی؟ ها تو ایت اناربیج بو، من حواس اناربیج بو. تو از ما تو گفته؟ اصلاً عجیب. نه بابا، سبزی نرم. چی؟ سبزی اناربیج سبزی نرم، سرخ کودن نرم. اناربیج مو سبزی داره. آها، دی بله سبزی داره، گوشت داره، گوشت شکر داره، همه چی داره ده. آها، خب بعد دی چی داره مامان؟ دی اناربیج، آغوز مغزم خایه، آغوز مغزم نه چی پیر بگن، دی آغوز مغز خایه قیامت کنی بابا. خب آغوز مغز، سبزی، دی چی؟ دی گوشت چرخ کرده. گوشت چرخ کرده. دست شما درد نکنه. بیا بجور ده، بله. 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 میرزا قاسمی. وای، بادمجان من آف می‌زنم، گرمیه. ترشه‌تره. آره، ترشه‌تره. ولی خب، دوستم تخم مرغش قاطی باشه ها. بعضی توی اینجوری، آره. توی آشپزی هست. میرزا قاسمی چی؟ من اگه خوردیم بادمجان گرمی آف می‌زنم فلان. البته دوست دارم تخم مرغش باهاش قاطی بشه. بعضی تخم مرغ می‌زنن روش خوشم توی میرزا قاسمی تخم مرغ قاطی می‌شه. چون توی میرزا قاسمی تو، عذرخواهی می‌کنم، سیرم می‌ریزی. نسوزه، اون کباب نسوزه. آقای تی پیلی ما. کباب نسوزه. میلاد. اسفندی. میلاد. اسفندی. بابا، گم جواب می‌دی با این چی؟ ماهی، ماهی، زن نجوری، ماهی، ماهی. ماهی. اون نه، اون یکی ماهی. اون، اون، ها، ها، ماهی، ماهی. ماهی. ماهی دارین خونه‌تون؟ الان؟ ماهی، نه، نه، ماهی، ماهی. سر بخیر، ماهی. تی دیل صاف کون، دنیا قشنگه. تا بد بیرون غمه کی وقت تنگه. بگیر دست اونی که بیقراره، پیده قلبی نبه باز پاره پاره. بیدین مهر خدای تا بمانی، پورا کون تی دیله با مهربانی. پورا کون تی دیله با مهربانی. بیدین مهر خدای تا بمانی، پورا کون تی دیله با مهربانی، با مهربانی، با مهربانی. یه خنده بکون، هیچ غم نمانه، بده نمانه، بده نمانه. وگرده دلخوشی باز تره دوخانه، تره دوخانه، تره دوخانه. تو وسی زندگی امره بسازی، نباید کی تره هرگز ببازی. تو وسی زندگی امره بسازی، نباید کی تره هرگز ببازی. بیدین مهر خدای تا بمانی، پورا کون